ماشاءاللہ، فقیر، اے نی تو بٹی نہ نہ پٹنا ہے؟ بٹی ہے، ننگر ہے، نغن۔ ننگر، ٹھیک ہے، صحیح ہے، صحیح ہے، صحیح ہے۔ استاد نی اچھا، ماشاءاللہ۔ تنکا دیری ہے، نہ ہم کر باز موٹا تھا۔ پیشہ شید موٹا تھا؟ بالکل زیادہ موٹا تھا۔ اچھا۔ ہما دانا نی آرت تھا، اے نی آرت ہیں درست۔ ہاں، ہاں۔ اسے سا سخت صحیح، مڑ میں صحیح۔ نہ جواب۔ اچھا۔ اے نی لنگر کھنا اندر آوت نی۔ اے بٹی اے، تھاپ نہیں، اے تھاپ نہیں، اے بان تھاپ نہیں۔ کھوہ تھاپ۔ بننا گئے یا تم گئے؟ بننے سہی، بننے۔ بننا گئے ہیں؟ جی ہاں۔ اچھا، اچھا۔ منی میں علاقہ اڈگار اش کشم۔ اٹ دوٹا ہے تو کشم۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ ہورن ٹیم۔ ٹھیک ہے۔ پیش آپ چندر فی گڑا ہورن ٹیم در فی؟ پیش سخت ہم باز۔ اچھا۔ ہور ٹیم نرم بھی ہوں، گڑا بھران۔ صحیح ہے، صحیح ہے، یا صحیح، بڑے صحیح۔ مزہ ہے، ڈوکی کشا، گڑا ہم۔ ٹاں، گڑا ود ٹاں نام برابر۔ ہاں، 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 ہاں۔ ٹھیک، ٹھیک ہے۔ یعنی تھاف کا اے ڈولا مطلب ٹائم۔ ایشی ما بلوچی لفا شو تھاف۔ ہاں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ ننگر ہے، چورا بجڑا نام اچھا۔ نام۔ صحیح ہے، صحیح ہے، صحیح ہے۔ سلام، ماشاءاللہ۔ یہ باز بھی تو شوگانی دے۔ ماشاءاللہ، صحیح ہے، صحیح ہے۔ ادا ویسے باز منا گئے روشا مہینہ لفا۔ روشا سلامی باز پیدا گئے، روشے سلام۔ من تقریباً جز گئے۔ اچھا، من آرت روشا؟ جی، جی ہاں۔ ماشاءاللہ۔ جی ہاں۔ اسلامی دے بنائے اوڈا، جی ہاں۔ الحمدللہ۔ یہ بیٹا مطلب ہے، ہیں؟ جی ہاں۔ یہ نی مسیت نہیں ہے بیٹا؟ جی ہاں، مسیت، ہاں، من ہاں، ٹھیک ہے۔ یہ نی من ہے؟ جی ہاں، یہ من ہے۔ صحیح، ماشاءاللہ۔ مسیت دیکھا تھا میر بھی ہیں۔ ٹھیک ہے۔ نا پاشو۔ ہاں۔ ہفت ولی دربار ہے۔ ٹھیک ہے، صحیح۔ ما خلیفہ ہونی۔ ماشاءاللہ، تے نام؟ میرا نام محبوب علی دست ہے۔ ہاں۔ اینڈ اور سرمور۔ اینڈ سرمور، اچھا۔ جی ہاں۔ اچھا، یہ بٹی ہیں؟ جی ہاں، بٹی یہ ہے، تھا نمبر فون۔ ہے۔ نہ بھی گا۔ صحیح ہے، صحیح ہے۔ جی ہاں۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ ہفت ولی زین لوٹیا۔ صحیح ہے۔ ہفت ولی یعنی میر دربار ہے، کوئی ہسٹری ہے دے؟ میر دربار ہے، ہسٹری صاحب۔ لاکا تاریخ ولی ہے، ولی آ صاحب شہادت ہے۔ لاکا ولی آ؟ صاحب ولی شہادت ہے۔ اچھا۔ ہاں، میر پدیان ہے، ابا ہے لاکا ولی۔ ہاں۔ انگا اڑ بٹی، ننگر، بزرگی، برکت، اڑ میر پدیان ارداس ہے۔ ٹھیک ہے۔ بلوچ خان ڈومکی سرداری ہے۔ ہاں۔ اڑے مردا اے بلوچ خانے آئی ہے بڑی اگرے گاڑے تھا سری پادا پرتی۔ کوئی خدا واسطہ سائیں مئی بچہ کستے درکا۔ ٹھیک ہے۔ اڑا ہاں۔ اڑ سائیں مردا کہ مئی بچہ درکا رنگ کسے کھنے۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ اے نہیں تے بٹیاں گنا پاس میں گئے۔ اے میں رنگنا۔ ٹھیک ہے، آرت، جی، آرت۔ آرت ترک کرے۔ گڈا، ٹھیک ہے۔ گڈ سائیں مردا، گوشتا منی تھان کا کنا سا، اللہ ہی درکت گڈ بس۔ ہاں۔ مردا گوشتا سائیں نا، خدا واسطہ ہرنگا کا مئی بچہ درہ۔ ٹھیک ہے۔ گڈا مردا، ہاں، گوشتا بیاری مالی حیریت کنو مزائیں۔ صحیح ہے، ماشاءاللہ۔ گڈا مردا مزائیں۔ آ مردے۔ آ ٹھیک ہے۔ زیارت میں وٹ ہے۔ اچھا، آ وٹ ہے۔ جی ہاں۔ ٹھیک ہے، وہاں ٹھیک ہے۔ لاکا زیارت ہمیشہ۔ صحیح، صحیح۔ گڈے مردے چھاں والا تو مزائیں حیریت کرو گا۔ ٹھیک ہے۔ یہ ہفت ولی ہے۔ یہ ہفت ولی، یہ نہیں ہفت ولی، یہ نہیں نام ہے، ہیں؟ جی ہاں، ہاں۔ کون ہفت ولی مشو؟ جی ہاں۔ وہ ٹھیک دوستی ہے۔ داں کرا شو مردار مانا ہے نا۔ ہاں۔ شو مردا شو دا چکی تامے لوٹ دا، گڑ منا داں کرا آگا مگنی، ٹوکا مگنی۔ اچھا۔ ٹھیک ہے۔ گڑ بعد کستے شو میں جرا اتلے نے، میں جندے زندگانی یہ سال ہے استے۔ ہاں۔ میں وری سال آ دے گانی۔ ٹھیک ہے۔ گوڈے مر جٹے رندا، ما مرتگ مر کڑو بیتے۔ ہاں۔ شوا چی ملاکا؟ جی۔ لاکا کڑو بیتو؟ نا، بلوچ خان۔ بلوچ خان، ٹھیک ہے۔ اسی شوا چی مچی، اسی لشکر است تھا مرتگ ہے۔ ہاں۔ سا مت درا منا بیاری چی ورائیں دی۔ ٹھیک۔ یہ مر کے کڑو بیتے، میں پاس ہوا کٹے نے، بگی پشتی چکے نے۔ ہاں۔ وستی ایک کہیں۔ ہاں۔ وستی اے کستے لاکا فقیریں۔ ٹھیک۔ وستی اڑتا سائیاں کڑو کنے، نما سائیاں پجیے تامے ور۔ ہاں۔ اے لشکر آواں کشی ء وجار آں ٹوک شمشت۔ صحیح۔ فقیر آ منی ٹوکے کو ما وری ساہ دے گانی۔ ٹھیک ہے۔ گوڑا مرداں سائیں جر کے اتلا تا۔ ہاں۔ سائیں ساہ چنے۔ اچھا۔ لاکا فقیر آ وری ساہ گسا۔ ساہ گسا عامر زاتے۔ آ مردے۔ اچھا، اچھا، آمڑا آخری ہیں۔ جی ہاں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اے مردے ابا ہیں میر پنے آنشیں کہ پل چکاں۔ اچھا، اچھا، صحیح ہے۔ اے گڑا اے ہفت ولی، اے کل یک خاندان یک ایں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اچھا۔ یعنی اے ہفت ولی مرزا شے، مطلب جی ہفت ہاں، آدمی ہیں۔ ہفت ولی یک خاندان، دو براساں۔ ٹھیک۔ میر مزاروں لاکا ہیں براساں، میر ہاں۔ علی گل ہیں براساں۔ صحیح ہے۔ منگے ہفت میں، آ دو امیر پنے نے آئی۔ اچھا، یہ دو مطلب اچھا۔ ایشن زیارت نوخی مطلب یہ اے پاک نوخی بھی بس، تھے۔ جی ہاں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، سجلا ٹھیک ہے۔ مرید ہے بس۔ صحیح ہے، صحیح جی ہے، ہاں۔ صحیح ہے، صحیح ہے۔ ٹھیک ہے۔ جی ہاں، ٹھیک ہے فقیر، مہربانی۔ ماشاءاللہ، مہربانی۔ السلام علیکم دوستو، جیسا کہ آپ سن رہے تھے اس ہفت ولی یعنی میر دربار کے خلیفہ سے، اس کا کہنا ہے کہ لاکا ولی نے اپنی سانس، یعنی اپنی زندگی، ایک اور شخص کو دے دی۔ جتنے دن اس کے رہ چکے تھے، اس نے ایک اور شخص کو، جو اس کی جو ڈیتھ ہو چکی تھی، یعنی اس نے اپنی زندگی اس شخص کو بخش دی، جو کہ میر پدیہان کے والد صاحب تھے۔ یعنی لاکا جو کہ میر پدیہان کے والد صاحب تھے، یعنی اس نے اپنی زندگی ایک اور شخص کو دے دی۔ ان کا کہنا یہ ہے، یعنی اس ہفت ولی کے دربار کا جو خلیفہ ہے، محبوب علی عرف سرمور، اس کا کہنا یہ ہے کہ بلوچ خان جو کہ ڈومکیوں کا سردار تھا، تو بلوچ خان کے امی نے رونا شروع کر دی، کیونکہ اس نے کہا تو میرا بیٹا مر چکا ہے، جس کی وجہ سے اس نے رونا شروع کر دی کہ خدا کے لیے میرے بیٹوں کو سلامت رکھنا، یعنی اس کو وفات ہونے سے بچانا۔ اس بلوچ خان کی امی نے لاکا خان کے سامنے رونا شروع کر دیا کہ میرے بیٹوں کو بچائیں۔ تو اس نے بولا، میں کیسے کروں؟ یہ تو زندگی اللہ تعالیٰ کے ہاتھوں میں ہے، وہ جب سانس لے لے، جب کسی بندے کو دے دے، وہ تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھوں میں ہے، میں تو کچھ نہیں کر سکتا ہوں۔ لیکن اس کی جو ماں تھی بلوچ خان کی، وہ اصرار کرتے رہی۔ تو اس نے بولا، لاکا فقیر نے بولا کہ ایک بڑا خیرات کرتے ہیں، آپ لوگ ایک بڑا خیرات کرو، جس کے بعد جب آپ لوگ خیرات کرو گے، تو اس کے بعد اس شخص نے بولا، یعنی لاکا فقیر نے بولا، اگر آپ کے اس شخص نے کھانے پینے کے لیے کچھ مانگا تو مجھ سے بات کریں، یعنی اس سے پہلے مجھ سے بات بھی نہ کریں۔ اور لاکا خان فقیر خود ایک چارپائی پہ ساتھ میں جو ایک چارپائی پڑا تھا، اس چارپائی پہ سو گئے اور چادر اوڑھ لی۔ تو اس نے کہا، اس شخص کو تب تک آپ لوگوں نے کچھ نہیں کہنا ہے جب تک یہ کچھ مانگے نا۔ جب کھانے پینے کے لیے کچھ مانگے تو پھر اس کے بعد آپ مجھ سے بات کریں۔ تو ہوا ایسے کہ کچھ وقت کے بعد وہ بلوچ خان صحیح سلامت اٹھ گیا۔ اس نے پوچھا، بہت سے لوگ جمع ہوئے تھے، اس نے پوچھا کہ آپ کیوں جمع ہیں ادھر؟ تو لوگوں نے کہا، آپ تو مر گئے تھے، جس کی وجہ سے ہم جو ہے نا، جمع ہیں۔ لیکن اس نے بولا، میں تو صحیح سلامت ہوں، مجھے کچھ کھلاؤ پلاؤ۔ اس خوشی میں وہ جو لوگ تھے، انہوں نے جو نا، وہ خوشی میں وہ چیز بھول گئے تھے، وہ لوگ جو بات اس نے، لاکا فقیر نے کہا تھا، یعنی وہ بات یہ لوگ بھول چکے تھے۔ تو اس نے دیکھا، بلوچ خان نے دیکھا کہ ساتھ میں ایک چارپائی پہ ایک بندہ سویا ہوا ہے۔ تو اس نے بولا، یہ کون سویا ہوا ہے؟ تو لوگوں نے کہا، یہ تو لاکا فقیر ہے۔ تو اس نے کہا، میں تو اس وقت کھانا نہیں کھاؤں گا، جب تک یہ اٹھے نا، تو اس کے ساتھ میں کھانا کھاؤں گا، اس کو اٹھاؤ تو میں پھر اس کے ساتھ ہی کھانا کھاؤں گا۔ تو اس نے بولا، جب انہوں نے یہ دیکھا، چادر اس کی جو ہے نا ہٹائی ان لوگوں نے، تو چادر ہٹانے کے بعد تو ان لوگوں نے دیکھا یہ کہ لاکا فقیر وہ تو فوت ہو چکے ہیں۔ یعنی اس صورت میں اس نے اپنی زندگی اس شخص کو، بلوچ خان کو دے دی، تو جس کی وجہ سے کہتے ہیں کہ اس نے اپنی زندگی کسی اور کو دے دی۔